Teman-teman makan, ada pisang, ada botik. Ini kenapa ini? Kami tersesat, kawan-kawan. Tersesat? Tolong kami. Kenapa enggak? Tolong apa? Kami. Mana ini, apa ini, konduktornya ini? Ini dia. Lapar, sok tahu makan dia. Ini, makan, makan. Iya. Nah, dia cuma tahu makan. Nah, kami tersesat. Itulah. Nanti tersesat, sampai ya. Di rumah. Jadi kayak mana ini, mau pulang ini, kayak mana? Mau pulang? Ya, karena di sini anak kehutanan, kami minjam kompasnya lah. Iya. Untuk pulang. Gimana ini kompas ini? Ada? Bawa kompas. Nggak ada. Wah, kayak mana kita pulang ini? Nggak ada kompas. Mana? Gak usah pulang, survive, survive dulu kan. Gak usah pulang. Itu, itu ada sopo, sopo. Ada sopo ya? Tapi kayaknya ini hujan mau datang ini. Nggak apa-apa itu. Nggak apa-apa. Siapa yang kena marah mama ini? Saya tidak. Aku bilang, bos bilang aku. Ang gimarain na, ha? Oh, ang gumarain na. Lori. Sorry. Igotil. Naman ang tanan, panganon da. Ang, enak. Ini ma galuh ini, ini ma duhut kan ini, Bang? Oh, kok lu tahu nih putar kena. Iya. Bilang Bang Ade kon. Hah? Bilang Bang Ade. Jadi ya. Dayon, pisang. Dayon gisukon holi isimbut pisang sopo ini sama jawaban. Tahu, iko. Oh, isi, isi doy. Bus juga ni. Mas putar besok kok dugan ini na. Begitu kawan. Enak dah ini, nih. On. Aung. Aku udah kenyang. Ah, kayak. Ya kan siam, dun galuh. Pas pun begal muli. Bukan yang dugun-dugun. Awi pa nga ni Gunug Talong, yung bro. Cala, caya, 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 caya. Nah, iba tuh kok, tekong. Saya nang kalian loheian. Ayo. Kuyak dugan minsan. Pangan ko. Masaya na. Lupa nga ni Ben. Di rube, bau di sana. Sorry. Unang botik, put ni siam. Na, na. Pangani, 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 pangani. Usirila. Botikon. Ya. Udah, silong harta-harta dalan. Cala caya. Ano na, Ben? May pangat kering, sabi mangan na kering. Nagi, Lev, nagi, Lev, nagi. Isa pisang ini baru. Dia bilang may pangat kering ini. Apa siya itu? Itu kena Berarti hereh kan dimakan? Aduh, aduh.